Sakantikon rimchaksotaia ia Garo Gospel Voice channel-ona. Da·oba changsataie na·simangna Sastroo pangchake sing·ani question mingsako ra·bataienga. An·tangmingna sing·aniara, Sastro-o Paulni segipa chittina agre sakgipin manderangni segipa chittirangde dongjama? Aro uarangara badita king donga, aro uarangko sawarang seaha? Aganchakani, Sastro Paulni segipa chittirangna agre sakgipin manderangni segipa chittirangba donga. Aro uarangara kingsni chittirang donga. Aro uarangko sakbri manderang seaha, uarangara Jakobni chitti, Pitor, Johan, Juda. Ia sakbri manderang seaha. Aro ua chittirangara, skanggipa Jakobni chitti, gnigipa ian skanggipa Pitorni chitti, gittamgipa gni Pitor, brigipade skanggipa Johanni chitti, bongagipade uan gnigipa Johanni chitti, dokgipade uan gittamgipa Johanni chitti, snigipade uan Judani chitti. Iarangsan da·o na·simangna ra·baenggipa chittirangni giminde talatani ong·aia, aganchakani demo. Nisoenggipa sakantina Isol bang·bee patichina, sakantikon mitela.